Нилъехъ вачӀун вуго нилъер росдал имам ХӀасан-хӀажи. Гьанже рачӀахъа цо гьасухъ гӀенамилин, хадуб суал-жо бугони, суалги кьела. Ну, гьадин рачӀи, кватӀал чи гьадин рачӀина, сагӀат гьаб. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد وسلم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ХӀурматиял учительзаби, диналъул вацал, диналъул яцал. Аллагьас нужеда баракат лъеги. Нужер хӀалтӀиялда лъеги баракат, гӀумруялда лъеги, нужер диналда лъеги, дуниялалда лъеги, хъизан-лъималазда лъеги, магӀишат-яшавалда лъеги. Баракат гьечӀеб къо нужеда тӀаде бачӀунгеги, баракат гьечӀев чи нужеда дандчӀвагеги, баракат гьечӀеб магӀишаталдаса Аллагьас нуж киналго цӀунаги. Гьаб РабигӀул-аввал бугелъул, цинги дица ГӀумарида абун букӀана, цо итӀина мавлидги гьабизе, цо цӀияв чи вугелъул дун гьаниб, бищун кӀудияб коллектив школалдаги бугелъул, нужер цо лъай-хъвайги гьабизе гьанив вачӀине бокьун бугин дийилан. Бокьараб мехалъ вачӀайила, жал рохарал ругилан аски абун букӀана гьадин, жакъа гурого данде ккечӀо гьанив вачӀине. Гьанже баркула кватӀун букӀаниги гьаб РабигӀул-аввал, авараг гьавураб моцӀги, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам. Цинги алъул адаб-хӀурмат цӀунизе Аллагьас нилъее тавфикъ гьабеги, аварагасул шафагӀат, чӀахӀиял чагӀазул баракат камун Аллагьас нилъги тогегиха. Гьанже нужер цӀалиялда хурхун абунани, диналъ щиб абулеб, нужер хӀалтӀиялда хурхун. ХӀакъикъаталда гьаб динги дуниялги батӀи-батӀияб цӀар букӀаниги, взаимосвязани жал ругоха. Дин гьабулеб бакӀлъидал дуниял, цинги ахираталъул хур бекьулеб бакӀлъидал гьаб. Гьаниб бекьараб жо гуро го доба лъилъуларелъул, цинги дуниял гьабугин абуларо. Гьелъул гӀаксалда гьабейин абула. Амма абулаха, гьабизе лъан гьабунани дуниял гьабунги чи витӀун кколил, гьабизе лъайчӀого гьабунани дин гьабунги чи мекъи кколил абун. Элъ, цинги магӀишат-яшав, дуниялалъул хъулухъ-иш, дуниялалъул хӀалтӀи букӀа, какал гӀадина диналъул гӀамал букӀа, цинги гьеб гьабизе лъаялда абулеб жо буго дин абун, гӀелму абун. Гьабизе лъаялда абулеб жо буго. Аллагьас лъазе гьабегиха нилъ киназдаго гьеб динги дуниялги цадахъ бачине. Имам Гъазалияс хъвалеб буго, бокьараб жамагӀаталда, росдада, жамагӀаталда, коллективалда жаниб вукӀине кколила росдал гӀадамал жинде хӀажатабщинаб махщел-хӀалтӀиялъул чагӀи. Росдал агьлу жинде хӀажатабщинаб махщел-хӀалтӀиялъул чагӀи. Гьеб жо бугила фарзул кифаят. Хварав чи вукъи гӀадинаб фарз бугила. Хварав чи вукъичӀого танани росдаца, росу гӀасилъула. ЦохӀо дибир гуро, будун гуро, росуго цадахъ гӀасилъула. Гьобу росдада гӀамма парз. Гьале гьагъадина парз бугила, гӀамма парз бугила, цинги росдал гӀадамал жинде хӀажатавщинав учитель вукӀа, цинги агроном вукӀа, гьемехалъ тохтур вукӀа, цинги гъолда релълъараб бокьараб махщел, цинги яги машинаби руго, машинаби къачӀалев чи, цинги цӀулал устар, кинавниги росдал жамагӀат жинде хӀажатабщинаб махщел-хӀалтӀиялъул гӀадамал росулъ рукӀинаризе, росдада тӀад хварав чи вукъи гӀадинаб фарзул кифаят бугила гьеб жо. Гьанже гьеб рахъаласа хӀисаб гьабураб мехалъ, гьаб нужеца малъулеб гӀилму, алда абула дуниялалъул гӀилму абун. Дуниялалъул. Чанги дуниялалъул гӀамал букӀуна, лъикӀаб нияталдалъун диналъул гӀамалалде сверулеб. Чанги диналъул гӀамал букӀуна, ният чороклъиялдалъун дуниялалъул гӀамалалде сверулеб. Цинги гьеб рахъалъ гьабун, нужеца малъулеб гӀилму кколеб буго фарзул кифаят. Цинги гьесие гъолъ лъималазда хабар бицунеб мехалъ гьикъула гъозда, машгиталде ун кири щолищ? Щола. Школалде ун, аз хантӀан авала щоларила. Мадрасалде ун щолищ? Щола. Школалде ун щоларо. Цинги Къуръан цӀалун кири букӀунищ? БукӀуна. А русский язык, алгебра, геометрия цӀалун кири букӀунищ? А букӀунарил авала гъоз хантӀун. Цинги гъодин гьечӀо гъоб. Гъодин гьечӀо. Нижеца гъозда авала, машгиталде унги мунагь букӀуна, ине лъайчӀунани. Цинги мадрасалде унги мунагь букӀуна, ине лъайчӀунани. Къуръан цӀалунги мунагь букӀуна. Чанги чи вукӀуна Къуръан цӀалулев, Къуръаналъ нагӀана кьолев, кьолаго. Нужеда гӀемер рагӀараб жоги батулеб. Чанги чи вукӀуна, цинги КагӀба рукъалда сверун тӀаваф гьабулев, КагӀба рукъалъ жиндие нагӀана кьолев. Цинги гъодинго школалде унги кириги букӀуна, ине лъанани. Алгебра, геометрия, русский язык цӀалунги кири букӀуна, цӀализе лъанани, ниятги бацӀцӀад гьабунани. Цинги гъодинго малъулел нужееги, цинги просто цо жо буго гьанже хӀалал магӀишат Аллагь гьабизе тӀадаб буго, цинги хъизан-рукъ хьихьизе, магӀишат букӀине, зарплата букӀине рачӀин цо жо буго. ЦохӀо гъолда къокълъун течӀого, гъолда цадахъ букӀине ккела, дица малъулеб жо буго фарзул кифаят, фаразияб гӀилму, гьаб Аллагьас тӀад гьабураб фаразияб гӀилму цӀализе, малъизе унев чи вуго дун, цинги гьаб жо дица мухӀканго малъизеги ккела, ракӀбацӀцӀадго гьабизеги ккела, гьагъаб нияталда школалдеги унел ругонани, лъимал рукӀа, батӀалъи гьечӀо, учительзаби рукӀа, гьезие фаразияб гӀилму цӀаларабги малъарабги кири кьола Аллагьас. Хадубги аварагас абулеб буго, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам: «Куллу мавлудин юладу гӀала фитратил ислам». Кинабниги лъимерила Аллагьас бижун бугила исламалъул рацӀцӀалъиялда. Дида гъо ГӀабдулгъафурил МухӀаммадица абулеб рагӀана, гьаб хӀадисалъул магӀна гьабулаго, гъолъул магӀна бугила, Аллагь лъай тӀалаб гьабулеб программаги жани лъун вижун вугил кинавниги лъимер абураб жо бугила гъолъул магӀна. Аллагь лъазе вукӀине, Аллагь цо гьевзе вукӀине, исламияб программаги жани лъун вижун вугил кинавниги лъимер. Гьанже бичӀчӀулеб мацӀалъ абулеб жо гъосухъ. Гьанже гъоблъи хадуб абулеб аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам: «Ал-абавани югьаввиданигьи ва юнассиранигьи ва юмаджисанигьи». Эбел-инсуца гьарула гьезул ягьудиял, мажусиял, насраниял. Аллагьас гъодин рижарал, эбел-инсуца гьарула гъол ягьудиял, насран, мажусиял. Гъолъулги магӀна гьабулеб рагӀан дида гъос, эбел-эмен аби гъо бугила аварагасул основном лъималазе воспитание, исламияб тарбия кьезе Аллагьас тӀад гьабурал чагӀи эбел-эмен ругелъул, гъоздасан гъоб тӀалаб гьабизеги бугелъул, гъозда бараб жоги гӀемерисеб букӀунелъул абун абураб жо бугила аварагасул, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам. А так, гъоби жани унила цинги лъималазе воспитание кьолел детсадалда ругел воспитательницаби, школалда ругел, мадрасалда ругел учительзаби, мугӀалимзаби. Цинги, яги бокьараб бакӀалде воспитание кьезе, цинги, кьураб бакӀалда ругел малъулел гӀадамал. Цинги абула, лъималаз гьабураб лъикӀаб гӀамалалъул кири эбел-инсуе кьезецин кколарила, кьечӀониги унила автоматически. Щайила? Ва эбел-инсуца воспитать гьарун лъидалила гъоз гъоб лъикӀа гӀамал гьабун бугеб. Цинги аздасан бачӀараб лъидалила гъо бугеб. Гъоз гьабураб гӀамалалъул кири гъозиеги мукъсанлъичӀого азе автоматически унила, кьезецин кколарила. Гьале гьагъабго мисалалда, гьагъабго правилалда рекъон батӀалъи гьечӀо нужееги. Нужер воспитание сабаблъун, лъикӀ лъугьаралъ лъимералъ гьабураб лъикӀа гӀамалалъул кири, нуж гъозул эбел-эмен гьечӀониги, гъоз кьечӀониги нужее бачӀун автоматически. БатӀалъи гьечӀо гьале, балла цевехун кӀалъалев вуго дун гьечӀи, дица бицараб цо лъикӀаб жо сабаблъун. Гьав дица бицараб жоялда гӀамалги гьабун. Нужеца чан чияс гьагъаб лъикӀаб гӀамал гьабунаниги, нужеца кьечӀониги гъолъул кири дие бачӀунари. Гьале гьагъа мисалалдахъ. Гьале гьагъа правилалда рекъон. Цинги дов ХӀасан устарас, къуддиса сирругьу, усхъе вачӀун вуго цо мурид, жив гӀемераб тухтурзабазухъеги щвана, жиндир пуланаб унти буго, цинги гьалъе дару лъаларого вуго, дарман къотӀун, цо дие дару лъаларищ, устар, малъиларищ абунха. Ос абун буго цо анкьитӀе вачӀайин. АнкьитӀасан щвараб мехалъ абун буго, цинги дуреб унтиялъе дару буго, гьа дир вас, дуца гьан кваназе бегьуларо. Гьан кваначӀого те, мусахлъизе вуго. Гьанже гӀажаиблъун вуго гьав мурид, я гъарин устар, доб къоялъго абизе бегьулареб букӀарищ гьеб жо, батӀаго захӀматаб жойищ гьан кваначӀого теян абизе. Анкьица нахъе щай бахъун букӀараб, гьеб щиб хӀикмат бугеб гьениб жаниб абун, интерес гьабун цӀехон вуго муридас. Устарас абун буго, балагье, дир вас. Во-первых, тӀоцеси иргалдал абун буго гъос, Аллагьас Къуръаналда абун бугил: «Лима такъулуна ма ла тафгӀалун?» Нужецаго гьабулареб жо гӀадамазда щайин гьабейин абулеб. Жив вугил кутакалда гьанги бокьулев, гъоги кваналев чи. Гъода гьанго диеги бокьулеб, дицаги кваналеб гьан. Дуда кванагин абизе бегьилищин? Бегьананиги, кьечӀил хадуй, доб Аллагьас какарал чагӀазда гъорлъе дунго ккелилан хӀинкъун. КӀиабизе иргаялда, дица дов абун букӀараниги дуда, дуе Аллагьас кьезе букӀинчӀо къуват, доб гьан кваначӀого чӀезе кӀолеб. Лъабабизе иргаялда, нагагьлъун гьеб къуват кьун, гьан кваначӀого чӀезе кӀвананиги, Аллагьас гьелда жанисан доб дур унтиялъе дару нахъе босизе букӀана. Щай? ГӀилмуялда гӀамал гьабунгутӀиялъ, дицаго гьабулареб жо дица дуда гьабеян абиялъ. Цинги гьединлъидал дица тӀоцеси иргал анкьалъ дицаго гьан кваначӀого чӀана дун, цинги абизегӀан тун букӀана дица дуда гьан кванагейин абун. Гьаниб жаниб буго кӀиго момент. Цо буго нилъецаго гӀилмуялда гӀамал гьабизе ккеялъул, лъималазда жо малъулел чагӀи нилъ ругеб мехалъ, нилъго воспитание нилъго рукӀине ккеялъул. Цо момент кӀиабилеб, дол устарзаби кигӀан кутакалда гӀилмуялда гӀамал гьабулел чагӀи рукӀин кколел, жо дуцаго гьабулеб жо кигӀан хӀалалаб букӀаниги хадас доб кваналеб гьан, цоги чиясда жинцаго цинги гьабулеб жо гьабугин абизе кӀвечӀо дос. Цинги гьединлъидал нужеда цӀалулеб бакӀалдаги малъулеб батила, цинги: «Прежде чем быть учителем, он должен быть воспитателем», – абунха. Гьанже нилъеца гьаб кӀалалъ бицун, гъозде действовать гьабулеб жоялдасаги, лисанул хӀали афсахӀу мин лисанил макъали букӀун, нилъеда жаниб бугеб хӀал гъозде цӀикӀкӀун бахуна. Цинги нилъ цоцазда гьоркьоб бащунги ругонани, цоцазда нахъасан мацӀалги гьарулел ругонани, цинги гъолъималазда нилъеца лъикӀ рукӀайинан кигӀан кутакалда малъиялъул босуларо гъозул. Нилъер хӀал, рекӀелъулги хӀал гъозде цӀикӀкӀун бахуна. Хадубги гьаб ахирзаманалъ бугеб унти буго киса-кибеха, нилъер лъималазда жаниса адаб абураб жо. Лъималазда гурего, ваша, гӀадамазда жаниса дагьлъараб жо буго. Хасго лъималазда жаниса адаб абураб жо уже лъугӀун инаб буго гьаб. Районный центразда хасго цӀакъго-цӀакъго ккуна, нужер гьанин цо росабалъ цо дагь хутӀун букӀуна гъолха. ЦӀикӀкӀарасул адаб, гьитӀинасдехун гурхӀел. Цин дире лъала, дун школалда вугеб заманалъ, школалда цӀалулел лъимер нижеда ясалазда гӀайгуреха, васалазда годикӀанисан ине кӀолароан нахъасан сверун гурони. Цо эбел-инсуца къваригӀелалъ тукаде дуе ани ритӀун уни мехалъха, гӀадамазда цебесан ине кӀолароан ва нахъасан сверун гурони. Жакъа васали киса, бокьарай яс бихьиназул цӀураб бакӀалда бакьулъ гӀебеде унарищ, бадиве бихьинчиясеги балагьун? Гьеб бакӀалда бакӀарун буго жакъа, цинги адабилан абулеб жоха. Гьаб цодаб адаб малъиялде цӀикӀкӀун кӀвар кье. Малъулеб, мисалалъе, дуца русский язык малъулев вугев, русский язык малъиялдасаги цӀикӀкӀун дуца ва лъимералде воспитательный рахъалъул цо бутӀа лъезе ккеларищ гъоба жани ва лъимералде жани? Цинги гъодинлъидал буго гъоб кӀвар бугеб жо, лъималазда жо малъи, гъолъухъ кириги, цинги малъичӀеб мехалъ жавабчилъиги. Цинги нилъее щолеб харжалъул баракат букӀин ккани, гъоб хӀалал букӀин кканани, гъоб бацӀцӀад букӀин кканани, гъоб ккучӀ букӀунлъул гъоб гъорлъ. Нилъеца малъичӀого, цинги хвел-кӀоча гьабун, дасида нахъеги рачӀун, кватӀун, камун букӀа, тӀаса-масаго дарс кьеб букӀа, цинги воспитательный рахъ гьабичӀого теб букӀа. Гъоб харжги нилъее бацӀцӀалъилищ, гъобги хӀалаллъилищ, гъолдаги баракат букӀинищ? Гъоб харжалъул босараб жо нилъеца кваналарищ, лъималазе кьоларищ? ХӀарам квиналасан хӀарамал тӀабигӀатал рижуларищ? Цинги кваналеб жо машинаялъе бензин гӀадаб жо бугилан абулаха. БацӀцӀадаб бензин тӀунани машина лъикӀ хӀалтӀуларищха? БацӀцӀадаб кваналеб жо бугони, чигилъи бацӀцӀадаб букӀуневха, хӀалтӀулевха, гъосул тӀабигӀатал квиналасан рижулел руго гъолха. Цинги нижехъ вукӀун вуго ТӀелекьа ГӀамир ХӀамзайилан директор школа гъо мехалъ, цо учительзаби, школабиги рагьарал учительзабиги ретхьи заманалда, директор школа, учительзаби гӀемерисеб къватӀи-къватӀиса рукӀуна, анлъидал хъа рукӀарал. Директор школа вукӀун вуго ТӀелекьа. Гьанже гъо коммунистазул заман нужедаги балъго жо гурелъул, гъо гьебде, районный централдаги ахӀун, гъол директорзабазул данделъи бугеб бакӀалда тӀадеги вахъинан, асда гьикъун буго, ГӀамир ХӀамза, бице цо, Аллагь вугищин? Доб коммунистазул къвакӀараб заманаялъ. Ас абун буго тӀадеги вахъун, дида нижер умумуз абулел рагӀулаан Аллагь вугилан. Дида илдаса нахъе эв хун вугиланги рагӀичӀин. Амма васха. Умумуз абулел рагӀулаан вугин абунха. Дида гъолдаса хадув гъов вугин абулев Аллагь хванин абунги рагӀичӀилха жеги. Амма вуго ас. Цинги гъовги релълъарехун вуго, цинги бичӀчӀилаша гъозда, цинги асда виххуд батун вуго Аллагь. Аллагь гьечӀин бусурманчияс кинанха абилеб? Абиз бигьилищ? А вугин абунани, хатаби цо хӀалтӀуас рехун гӀайги, цо наказание асиги гьабилаан букӀараб. Цояб гӀай абун гьечӀо хас. Я вугин абун гьечӀо, я гьечӀин абун гьечӀо. Вугевлъи бичӀчӀизавун буго. Кквезе жо щун гьечӀо. Умумуца абулаанин абун буго ас. Асе щиб гӀадлу гьабил умумуца абулин абун? Цинги гъослугъудаса хадуб хванин абунги рагӀичӀел жиндали абун ас. Гьале гьагадинан, цинги нужеца шукру гьабизе ккола, цинги гӀемер бакӀалда гьечӀо, цӀалда гьагур руго вукӀунаро рогьалил какде вачӀунеб директор. ТӀаде ккарав чиясда бараб жо букӀуна гӀемер. Цинги жакъа ас цо, гьаниж дарсал жал рукӀунаха, абун дун тӀаса вихьизавун вукӀарани, асда лъица гьабизабизе кӀвелеб букӀараб гьаб данделъи? ЦохӀо берцинавун тӀаса вихьизабизе вукӀарани, кӀолаан лъидаха. Хадубги аварагас абулеб буго, саллаллагьу гӀалайгьи вассалам, лъабго гӀамал бугила, гьаб лъабго гӀамалалъул цо гӀамал жинда жаниб бугонани, гьев чи вугила мунафикъ. Ва ин салла ва сама ва къала: «Ана муслим». КигӀан кӀалалниги кколев, какалниги ралев, жив бусурманчи вугин керен бухулев чи ватаниги, гьев чи вугила мунафикъ. Мунафикъ нилъеда лъала лицемер, гьел рукӀунаха капурзабаздасаги гъоркьияб тӀалаялда жужахӀалда жанир рукӀунел гӀадамал. Щайгурелъул капурчи цинги гъосул тӀасан жанис батӀияб жо, мунафикъасул букӀун тӀаса уйин жанис батӀияб. КӀигьумер чи. Щал гъол гӀаламатал. Аварагас абулеб буго: «Иза хӀаддаса казиба». Хабар бицунеб мехалъ, бицунеб харбилъ жинца гьереси бицунев чи. Гьев чи мунафикъ вуго. КӀиабилеб: «Иза вагӀада ахлафа». Жинца рагӀи кьуна, къотӀи гьабуна, хвезавуна, рагӀи кквечӀо. Гьев чи мунафикъ вугила. «Иза тумина хана». Жинде аманат божилъи гьабун, цо хӀалтӀи тӀадкъана, цо жо жинда аскӀоб лъуна, цӀунизе кьуна, бикъизе биччан тана. Гъоб хӀалтӀи букӀине кколеб къайдалъ гьабичӀо. Чи балагье, гьаб цо лъабго рагӀиялда жани аварагас саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам жаниб бачунеб бугебщинаб жо. ХӀисаб гьабе нужеца. Гьале тӀад вугев нужер директор ГӀумар. Гьасда цере хӀалтӀулел чагӀи нуж. КӀиябго рахъ борцине. Мисал, гьав директор вугонани, битӀарабги бицунарев, гьерсалги рицунев чи. Гьав чиясда нужер щиб божилъи букӀунеб? Гьав чиясда цере нуж кинан хӀалтӀулел? Цинги, и наоборот, нуж ругон гьединал. Гьав кинан нужда цадахъ хӀалтӀулев? Иманалъул бецӀлъиялъ абулеб жо нилъер гъоб гьересиха. КӀиабилеб: кьураб рагӀи кколеги гьечӀонани, къотӀиги хвезабулеб бугонани, кинал хӀалтӀулел кӀиялго цадахъ? Я нужер цо вукӀаха, я ав вукӀаха, батӀалъи гьечӀо. Лъабабилеб бищун важный аманат. Жакъа гьаб школаги, лъималазул цӀалиги, гьаб жоги аманат гьабун тӀадкъарав чи гурищ гьав вугев? Цинги, нуж гурищ ругел, нужеда цебе бугев классный руководитель вукӀа, яги кьолеб дарс букӀа, яги вукӀаха цинги гъов бухгалтер вукӀа, цинги йикӀа гъой уборщица йикӀа, бокьараб хӀалтӀи балайха. Гьаб хӀалтӀи гъолда тӀабги аманат буго. Гьаб дибирлъи дида тӀад аманат буголеб. Будунлъи МухӀаммадил тӀад аманат буго. Бокьараб хӀалтӀи диналъул, дуниялалъул гьеб жо Аллагьас тӀадкъалеб жо буго, Аллагьасаса бачӀунеб жо буго, гьеб жо аманат буго, гьеб жо букӀине кколеб къайдалъ ракӀбацӀцӀадго гьабун, гьеб жо тӀубазе ккол гьечӀо, гьеб жо аманаталъе хиянат букӀуна. Гьаб динго аманат буго. Диналъе хиянат бегьуларо. Цинги гъодинал жал рукӀуна щибаб хӀалтӀиялда жаниха. Цинги коллектив кигӀан кӀудияб букӀалъул пайда бахъуларо, гъолъул къуват букӀунаро, гъозда жани цинги цолъиги вацлъиги гьуинлъиги гьечӀо. Гьеб буго дуе Инхоса ГӀали-хӀажияс абулел рагӀаби: дагьал гӀемерал лъикӀал чагӀи гӀакъилал, гӀемерал дагьал лъикӀал чагӀи гӀадалалилан гъос. Халаби, магӀарул мацӀалъул рагӀаби, магӀарул мацӀалъул учителасда магӀна лъаларел рагӀаби гъос. Варида рагӀабирал суал. Щиб гъолъ магӀна? Дагьал количествоялъул рахъалъ, гӀемерал качествоялъул рахъалъ. Гьал чагӀи гӀадалал ругел, гӀакълу бугел ругел гьал. Количествоялъул рахъалъ дагьал рукӀани, качество, цолъиги, вацлъиги, гьуинлъиги, рокьахинлъиги, качественный рахъал цӀикӀкӀун ругони гӀемерал. Гьал чагӀи гӀакълу бугел чагӀи ругел, лъикӀал чагӀи ругел гъух. Амма коллектив кигӀан кӀудияб букӀаниги, жамагӀат кигӀан кӀудияб букӀаниги, гӀемерал количествоялъул рахъалъ, амма дагьал качествоялъул рахъалъ дагьал. Цолъиги гьечӀо, вацлъиги гьечӀо, цоцазда нахъасан мацӀалги гьарулел руго, цоцал какулеги руго, цоцазда божилъиги гьечӀо, къварилъи-гӀатӀилъи ккаралъул аскӀор ратулеги гьечӀо. Цинги гьел чагӀи лъикӀал чагӀи гурилел, гьел гӀакълуби чагӀи гурилел, гьел гӀабдалзаби ругел авлугъос. Гьединлъидал гьаб коллектив нужер букӀине ккола как одна семья. Цо хъизан гӀадин букӀине ккола. Гьаниб жанив вукӀуна батӀи-батӀияб тӀабигӀат-гӀамалалъул гӀадамал. Гъол жанив къватӀиги рачин ккола. Гъозул хӀалги рекъезабизе ккола, тӀабигӀатги берцин гьабизе ккола, къварилъи-гӀатӀилъи ккарал цоцазда ратизе ккола. Ахиралдаги дир нужеде гьари буго, нужер бищун кӀудияб коллектив бугелъул, нужер букӀуна гьаниб гьабулеб динияб хӀалтӀиялъе, дибирас абулел жалазе, дибирасдасан рачӀунел объявлениязе, бицунеб вагӀза-хабаралъе, хис-басалъе гӀемераб поддержкаги букӀуна нужер. ГӀемераб подножкаги букӀуна нужер. Цинги коллектив нужер бищун, гьаб ростал гьумер буго школа. Школа буго ростал гьумер. Нужеда цебе бачӀуна кинабниги рокъоса лъимер. Нужеда лъала лъил рокъо щиб бугебали. Лъил рокъо адаб бугеб, лъил рокъо дин ислам бугеб, цинги лъил рокъо рацӀцӀалъи бугеб, цинги лъил рокъо эбел-инсуда, лъади-росада гьоркьоб питна бугеб, лъил рокъо гьагъабгицин лъала нужеда. Лъимералъул бади балагьун лъала нужеда. Цинги гъолъ гьари буго нужее, цинги дибирасе поддержка гьеб жо, Аллагьасе поддержка буго гьеб жо, диналъе поддержка буго гьеб жо, Аллагьасул дин. Аллагьас абулеб буго, жиндие квербакъарав чиясе жинца квербакъилаха. Гъолъ магӀна ккола, жиндие квербакъичӀони жинца квербакъиларилаха. То ГӀабдулхӀамид афандияс абулеб букӀун буго, то дуниялалда вугевщинав бусурманчияс гьабулеб дугӀа буго, къабул гьабулелъи стопроцентно къабулабха. اللهم انصر من نصر الدين واخذل من خذل الدين. Аллагь, дуца диналъе квербакъарасе квербакъе, диналъе подножка лъурав, квалквал гьабулев чи дуца инжит гьаве. Гьагъаб дугӀа гьабулеб мехалъила, диналъе квербакъарасе квербакъеги амун, квалквал гьабурав чи инжит гьавеян абулеб мехалъила, жинде тӀаде сири балила абулев вукӀун гъос. Цо щинав жив диналъе квалквал гьабулездасан вугодайин хӀинкъун, гъол рагӀаби абизе кӀоларого вукӀунин жив. Гьудин хӀинкъаралин рукӀунарел, хӀинкъичӀелин рукӀунел. Цинги гьел Аллагьас нилъ диналъе квалквал гьабулезасан гьаругегиха, ва СагӀид МухӀаммадица, рахӀимагьуллагь, цеве вукӀарав муфтияс абухъе, бищун кӀудияб кумак бугел квалквал гьабичӀого тейилан вугьус. Гьелдаса кӀудияб кумак гьечӀел. Цинги, ассаламу гӀалайкум ва рахӀматуллагьи ва баракатугь.